Hati obu baamazire ebi ebintu byona, ogu omusaija Alfred baamuheereza endagaano. Baamuheereza endagaano ey'okuteerana n'abakazi. Obu yamazire kugyayo kunu omu bya Sitaani, niyo ndagaano baamuhaire. Mukazi we amwine, baitu baamuheereza buli kaire, baamuheereza ebiro aine kuba naateerana n'omukazi, kokuba Yesu atateeraine nawe, kuli mbamuheereza ekifubiro eky'amaani. Iyo ezo sente noorora abantu baziine, mbazirya. Mukama asiimwe. Hati nikyo kifubiro ekyo baamuhaire. Atandika kuteerana na buli bantu boona, n'egyo emisambo ei baasindikire nayo. Boona baija, yatandika okuteerana nabo. Mu nsi abandi abo, tali obwisiki obundi baabutwaraga n'ogwo omusambo ogundi ogu bakweta bala, mbabutwaraga oku Kampala, mbagamba ngu bagenzere manya Mutuwa, manya Kubunga, manya obundi bugyo, mbabukora ebintu ebibi. Mukama asiimwe. Hanyuma kunu obu akwija, haleluya, noogira ngu musaija wa Ruhanga, kandi kunu bakamutwara ira. Hati ekanisa nukwo zaasiisikaire ziti. Eki ngonza kukwoleka, otagira ngu n'ogu, otagira n'onu Alfred wenka. Mukama antumire okwanjura binu ebintu okubiteeka ha musana, habwokuba abo abasaija Mukama abarabwire beegarukemu, balemere kugarukamu, balemere kwegarukamu, balemere kujunwa. Hati nikyo Mukama antumire okubyanjura byona okubiteeka ha musana. Nukwo hanyuma obu oraaba iwe noompuliriza, iwe omusaija wa Ruhanga okataaha muli ebi ebintu, wegarukemu. Habwokuba Sitaani takwiniire karungi. Kunu mbakwoleka ebintu ebisente sente, kuli mbagenda kukuteeka mu Gehena mu murro kusya. Baitu oine omugisa ogw'okwegarukamu. Naiwe Alfred, oraaba noompuliriza nambere oli, oine omugisa ogw'okwegarukamu. Ebi ebintu byona ebi baakuhaire, manya bugaiga, manya biki, ebi ebiju biju byona, ebi ebiju byona bibalekere, obinage. Oiruke, oiruke, ogende otandike life empyaka. Mukama akuyambe otagenda mu Gehena. Habwokuba oliyo noogenda mu Gehena, kokuba otegarukamu ebi ebintu bya Sitaani, ebya Illuminati okabinaga. Mukama asiimwe. Na inywe ba bishop abandi ab'amaani aba munu Fort Portal. Haroho banu aba bishop b'ekanisa ez'amaani, banu aba Jimmy Katuramu, baliyo mbabiihabiiha abantu ba Ruhanga. Kunu mbabooleka mbatebeza amazima, baitu ekibi mbakiserekerrayo. Abantu tibakubagambira ngu ebi ebintu ebya make-up mbitaasya mu Gehena. Abantu bafiire mbagenda mu Gehena, abarokole mbamanya bakajunwa. Tibakubagambira ezo empeta. Abarokole tibagaitwa mpeta. Ezo diini nizo zigaitwa empeta. Tibakubagambira. Mukama asiimwe. Banu aba CFC, Mukama asiimwe, ba Dickson, aba ba Dickson nkabagambira obwakaiso, ogu Dickson nawe akataaha kuli mu bya Illuminati. Nkaba nimbagambiraho obwakaiso omu part endi. Mukama asiimwe. Akabitaahamu. Na hanyuma endagaano ezi baabahaire nizo z'okuteerana n'abakazi. Hanyuma kunu baija nibatebeza haleluya, noogamba Dokita ngugwe, kandi kunu bali mwa Sitaani.